Nava khipā? I KPL dala, hoksā khayur pa chi. Kali? Ukraine li dala. Chipatla. Ko, no, imba hili, khisāng sā, kathān da chi. Ang thot da ne. Da nava khisāng sā. Iva, ye, parliament, assembly jila, kido MLA pom hai ki, hili worship tong khuimi jila. Ai, sārui ho hili khuipo kaila. Ai, hili khuiya, lockdown da ida. Lockdown ni tana tumva mang jila, ngapam ni mai di tumva je sāngai de. No, ni sāsi jin pula. Ai, i chi thāda chi masāthura ko. Ite ithum thāda maya masā ithum thāda ino. Ava worship khuiza ino, arui chang shok jila ye. Ya, Bible va. Ai, chili hai ni sāngai ne. Athumli worship chi khuilaga corruption mi pongli matāla ngai nang cheklo, hithālo da worship khuikāmi ko, i rei sāo ke. Tana dress va kathā kai, worship hithā zang jiva. Ai, maya corona atamli va, athumna dress lo chili mi sāngai di, na flight tongla flight lila dress mila ma. Na sa sa chili sa mang han mang na. Tana hili, hithā sāsi da. Hoksāla mayor pai tu da Ukraine li, hili ta ying ne wo. Amanla fix sāmi yao saknai ra amanla. Ma, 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 ma. Chi pong jila ina hānghai na athumli. Oi, rel kava, hoksā shaila, asam tana sā ko aruan ma hoksā lo shaila lo. Ku rai, rai, je, kathā kai lai. Athum, aman rei sāmi ya da mring pa tu da. Ithum lo shai bin hoksā kai ka, ithum maning mong ai, hi masāpai mre. Please say na, Ukraine lo. Nathum kathānbing thāda yangsangmi yao lo, yangsangmi yao lo hāng de na. Athum chi kashao pai na yangsangra da pamda lei. Ya ina la hāng sārai ne. Kahāng chili, nathum mi ava athumna khuisang or pai. Ina kahāng hānghai ne chili. Sinai chi ma. Ya, thāda nathum business na machili mrai. Thang na machang athumna. Kang zeng mi yao sai. Iva worship li kachang ali. Aksi da thā khuimi jing da athum mi worship khuira ma pung cham de. Chieina, maphaning sāchili na, oh, chi masāmai mrai. Hi corruption na tiki jare Manipur hi to ina ta khuimi kai de. Ke yarui hi, no hi, katon na de, i arui shok. Laga athumli pung sālo. Iva, masāpai tura arui la hili, ina ta chang kaya pam chili. Chi mi ya ko kasao da chili, siara sam, i chi masāfre. Chieina hi arui kashok sāni chi. Nathum ning mateo pai lang ko yo. Ta, cho, nala no, thok lo. Yo, lockdown ni sālo. Nathumla ngache o ni yo. Ithumla ngache da ni, tra ni, ai, ni phasa da le ni. Ya da. No, nathum, lockdown ni da. Mang che lang lo. Sālei wui mana mang na, khui sāla bam ni, mai ni, ni sāsi jin fa mai de. Masi jin thura iva. Ai, maya, masi jin ni, ithum da ngache o le ya. Cho, ngana. Da, da, le. Da, da, lupā cham cham na. Nala khare wui na lupā tharā po da lei. Ai. Mang sei rang yang nala. Ai, kathāni lei jin da, i thāda ngache kai, thāda nathum mang che lo jin wo. Cho, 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 samang nam sai. Ai. Cho.